Echa Akashvani Itanagar. Thala puchi janyhulu eso andoli ni etani chi Idu Mishmi ahola keji Dargalambo. India machi President Droupadi Murmu me aha apita Padma Award he abuni me Delhi machi Rashtrapati Bhavan mane api bauma kani Padma Vibhushan, iu Padma Bhushan edone 56 Padma Shri Award khepra gada la hoga. A award ga imu alam bruma tennis machi ahoiga Vijay Amritraj, actor Mammootty, ashega Alka Yagnik done cricket machi Rohit Sharma khepra gada la hoga. Aha rala puchi Republic Day ini enaga maho manga Padma Vibhushan lapra ge 131 imu Padma Award hawa da lane amu ketega bachida laga. India machi National Security Advisor NSA Ajit Doval me buni me Delhi mane Chinese Foreign Minister Wang Yi go choga gane atikani baga phuga akhaku chi pua chi chaga hi bada la hoga. Echakani me achambaya ge ma yonge ba thopun di chi pua chi chaga hi bada ne External Affairs Ministry machi la hoga Randhir Jaiswal me la hoga. Buni niga yama Qatar Doha tikochi Indian Embassy ma bom bo adungi yonge ba maho India machi imu 12 siga bada ahoga. India machi imu alige aya adungi mane siga bacha he inu bida ne External Affairs Minister Dr. S. Jaishankar me la hegada ahoga. Naharlagun TRIHMS tama koma National Health Mission NHM ko koma ne Radiology Information System RIS done Picture Archiving Communication System PACS bro Tele Radiology Hub ajitega bache Health Minister Biyuram Wahge me buni ayapaha bada ahoga. Arunachal Pradesh ati kai machi kachi chu tama kondo online manem a hub go ataga oja ma system achu ajitega bama X-ray, CT scan donem ikisha radiology jo khepra gada la hoga ne. Ali kha ba pao malo chi tama ko mama online mane report azo ha ahe jiga oda la hoga. Arunachal Pradesh machi imu alambro chi ame pea ba ayo ha oda la ne 34 crore done 33 lakh alo pao hiwi ga Assam Guwahati machi imu ke rotegala da ne Naharlagun SP Dr. Nyelam Nega me buni la hoga ne Rishiraj Borkotoki laiga a imu he Rajesh Agarwal laiga Marwari imu ke me complaint azo hate pa ahani rotegala chida la hoga. A ume Government of India machi jo asaji aido ne Assam Chief Minister go ke a maro gada la ne ai mane Chief Minister si talapra WhatsApp ma pegene imuga ame ethoji na lai ne ali ke pau hero ba chi buda ne police me la hoga ne. Ati kachi imu me ali layaga ame ethoga jimi ehe amoho pra a arho athu suji na laga da ahoga. Arunachal Pradesh machi Papum Pare, East Siang done Lower Dibang Valley District lapra ge wukho district ma etani napra ayon brombro arunya maya done abiri cheo sada ne Itanagar Meteorological Center machi me la hoga. FIFA World Cup aho machi lage Norway me Senegal he 3-2 goal mane anega bama ho, Algeria me Jordan he 2-1 goal mane aidone France me Iraq he 3-0 goal mane anega bada ahoga. Bunyambo tochi match ma Argentina me Austria he 2-0 goal mane anega bama ho, Portugal ne Uzbekistan ebega che match he abu niyama 10 bajane 30 milima ho ane khaga da ahoga. Etani chi Idu Mishmi aho alima o dobai.